Зааниие илаһан хулгана. Эртэ урда сагта нэгэ бишыхан хотын захада заан байдаг һэн. Тэрэ заан үдэр бүри голдо ошожо уһалдаг байба. Тэрэ голой эрьедэ нэгэ нүхэн соо хулгана байдаг байба. Үдэр бүри заан уһалһанайнгаа һүүлдэ хулганын нүхэн руу уһа адхажа, тоомоо таһардаг һэн. Хулгана байра руугаа уһа шудхуулжа, тэсэхын аргагүй зүдэрдэг болоһон юм. Тиимэһээ хулгана: «Заан, уһа адхахаяа болиит даа», — гэжэ зааниие гуйба ха. Теэд заан хулганын гуйлтые оройдоошье тоонгүй, нүхэ руунь уһа шудхаһаар лэ байба. Нэгэтэ заанай уһалхаяа ерэхэдэ, хулгана хэлэбэ: «Байра руумни уһа адхахаяа болихогүй һаатнай, би танда дай соносхохомни». Хулганын эдэ үгэнүүдһээ заан ехээр хүхижэ, гэдэһэнэйнгээ үбдэтэр энеэбэ: «Ха-ха-ха!» Хулганын хэлэһэн үгэнүүдые тоохоёошье һанабагүй. Тиихэдэнь хулгана тэрэ шадарай амитадта: «Би заанда дай соносхооб. Заантай дайлалдахамни, таанад заанай хүлдэ дайруулжа болохот. Тиимэһээ үглөөдэр болотор эндэһээ зөөгты», — гэжэ хэлэбэ. Зарим амитад хулганын үгэнүүдые наада барин: «Энэ жаахан хулгана заантай хайшан гээд дайлалдаха юм? Юугээ дэмы шашанаб?» — гэлдэн, тэндэһээ хүдэлхөөшье һанабагүй. Харин бэшэ амитад бидэниие аюул дайража магадгүй гэлдэжэ, ондоо тээшээ зөөбэ. Үглөөдэрынь заан голдо ерэжэ, хулганын нүхэн руунь баһал уһа шудхаба. Тиихэлээр хулгана ута хоншоорынь гүйн ороод, саашаа гэдэһэн соонь орожо, досоогынь гүйжэ, хазажа эхилбэ. Заан айхабтар шангаар шашхажа, ухаагаа балартан гүйхэдөө, орой тойронгой амитадай байра үнэһэн тоборог болотор гэшхэжэрхибэ. Үхэхэ болотороо зобоһон заан досоомни хулгана ороод байна гэжэ ойлгоходоо: «Гэр руушни наһаараашье уһа адхахаяа болёоб, хүлисыш даа», — гэжэ хулганые тэндэһээ гарахыень айхабтар ехээр гуйба. Тиихэдэнь хулгана заанай хоншоороор һөөргөө гараад, нүхэндөө ошожо, амгалан тайбан ажаһуудаг болоо. Харин заан тэрэ гэһэнһээ хойшо хулганаһаа айдаг, тэрэниие хараа һаа, мүнөөшье болотор тэрьелдэг юм гэжэ хэлсэдэг.